Se alegra de la vida. ¿O no? No, no, esto es particular.